Thumbnail lém na title lém kala:m pé kindungé, orokké guys, dari lumo video sém start bom na. Hello Mising réngam takam, Mising réngam kumríksudung ngok Pegu Ao channel so:pé, orokké guys, so siro kolop gídunam nyémílo. So ngolu kusere, épop kusere ketkolo gídung. Sé dukan dé kato. Sé orok sé kusere gídu sé munaté, sé Dulen dak tomtom dé in. Sé kato. Orok sé ngoluké Dulen da ketkol gídung. So Dulen da sur bohut dinor murot mane sur sutakku. Dulen da kapé? Aidung. Aidung dé tene ngalango du bona. Ngalango du. Épop kusere ketkap gídung. Épop kusere ketkol ai. Okkai, apong monam légang. Apong monam légang. Sékké, sékké. Sé awong ko bo. Awong ko. Sé kato ambíné odokké so nolum appém léngkan dia, sé kusere sindung sé. Sé kato sé kusere. Dekko kusere mane 100 dang gílík dang. Apong, apong, mix dang, mix dang mane. Oko oko son mane. Ayok kintu ma. Sé kusere gídu sé. Oko oko kusere én, ajok lubi to. Sém mane. Mising réngam sém. Nohoi, sém moin kintu ma oko oko kusere son. Kintu ida rukja. Orok, oko, kinma, kin bélang, bélang anné, orok, bélang anné. Kopaké, jabor mane, jat jat jabor, 100 tang ko mane jabor. Guys, buari nang kise video kém kayém ngolu oko kom lékdak di comment ko bibi kílang ai. Bibi kílang, ngolu Mising apong, Mising apong mone gídu ida. Apure mane, ajok comment ko bikílang oko oko kusere mílík dagdi. Kusere dém bo guys léngkan biyé. O, ketnam dém sin kangkana. Ketnam dém sin mo léngkan biyé. Step by step. Pegu. Pegu Ao. So orok kato sé dukan dé. So mill dung ajok supak léngkan ai bipo ba. Mill dém sin. Sé kato. Sé mane mokabla lo ta yabgo mane mogéngla ana. Mogéngla kan la. Sé kato, sé machine dé, sé kato. Pitang ém sin ketla lé tak, sé pitang ém bo keddup kam dé mane ramuddo keddup yé sé. Kato machine sé jorak dekko botta ma. Orok sé baru sé peret kennané, sé kato. Peret dé sindung, sé peret kennané orok sé okkai ém kennané, sé kato. Sé am sé ketta, sé am ba dekko dung. Orok sé kato, moja rak. Jaga sé mane, heavy ra kato machine du sé. Orokké guys, so supak ngoluk Dulen da. Appíngké Mising réngam kangkinnam. Kangkinma. Dulen Dole Mising YouTube channel. Sur mane dek din ko abum ríksu kuma namasin émpila mane sur kapian. Video bonai ma namasin dek din ki kangabo ngokké émpila so siro video sin bonai lukla Dulen da. Kapé Dulen da aidun? Mädír ma solan du bona. Madír ma solana. Dulen dak channel lo kabikan video ngém video kumanin orok kudek sium sirok kaila Dulen kapí. Ma sémpirung do ire mane video mane bilíngé atok ma bo kapa miya mílo. Views kama channel bipak dung. Views kama, bhikkari hoise no. ভিক্ষাৰী হৈছে। Views. Jitna ki mane watch time complete lama la tu kungkum madír la dung mane. Watch time complete lama. Video kolok par mane content ainam pama pil hekum video bitok kum. Langkan to kumana. Sé kato, sé kusere gídé dé supak arang lopé jongam nyébong, machine do ibi gela, start bom nyébong, so video sém skip bom ap kato sé Dulen Dole ngoluké khulil dung, sé Dulen Dole Basanti dé. रुको ज़रा, सबर करो। Dulen Dole, orokké so supak ara:so gae, machine do kolo ném nyémílo so supak nolu léngkan dia machine. Kenné orokké sé. Kenné sé ngoluké kapang ngana on. रुको ज़रा, सबर करो। Sé ka aram machine sé supak kapé épop kusere ném ke iyé di supak ajok léngkan dia. Video sém skip mapé katé:lu to orokké Pegu channel so:pé seko seko notun pé kadu like, comment, share and subscribe. Penam dém cho seko sin mikpan yoka orokké ajon arum kídíngé WhatsApp status do léko léko pali bilang. Machine ém start bom sé, ambín ném sé, yarík ladung, kato sé. Machine motor sé kawan, sé malu kenné sé kato. Kampon apong moyé, kampon ambín sé, orok sé kusere dé sé kato sé. Sé orok kato élé, am nohoi mane. Apong me kela sé machine sé kawan, ko purelung kawan. Moja, kato. So upa okkai, tolokké, okkai guri nakku dé so, kunti so. Kato sé, kap an bolu kawan, belun. Sé kusere dé nilung so, kato ba sé. Talé mane ambín dé mílík da, aro so kusere dé mílík da na, so mílík da, kusere dé. So katé:lu to, ibo apa. Sé kato ambín dé. Kamu barang gaman. Kenna style sé danger mane kaporak mane okko émnan bebo. Heavy rurang na mane. Sé kenan machine sé okolo duri suba édém sin nolum lubiyé. Sé machine sé dung Amguri Chariali, Ajok Chariali, Amguri Chariali ta dukdum dé orok dukdum, ríkkongo sob ajok ríkkongo orok dukdum mílo sé machine dém parak. Sé kato sé okkai dé dukan dé. So ngolu épop ketkol gídung ai, sé ngolukké Dulen dawé video bonai lagong. So ngolukké épop dé mane dutang ko, dutang kai, émpila sé ektang kai kaong. Sémpé mane ketto kapé ketto nam nyémílo so nolu supak léngkanyé, sé katok sé, sémpé ketto, sémpé tokkure ra dukkang katok, sé supak tas asi dok logollo milai gekula mane lumnyé alum do épop. Drop mane bonam buli koise, sém na drop mane, okko ngoluk Misingpé luyém épop émdak, Assamese pé luyém mane drop émbarak kona, ngoluk. Sé sere liular sé. Supak sé ngolukké kedam sedam gela Dulen Dole bilang ogdakku. Ukum bak iyé kubong so. Video dém sé Basanti dé. Orokké video so appíngé Mising réngam kaling malík sudak mílo like, comment, share and subscribe bilang orokké so Pegu Ao mé appíngé. Aya bilang sé lomna lomna 1K imoté ngok Pegu Ao channel sém, nolum appíngém kegam doboyé, kegam gatge kek 1K idak do party ém doboyé ku so appíngé lomna 1K Pegu Ao channel sém imoté. Ngolu attí ajon arum dudi appíng dé WhatsApp status kído léko léko pali bilang. So bye bye. Orokké next video do ríksulangkupé.